Chapter 18. Jethro, javas pa Midian, bait pa Moses. I sa ma go owinjo kuom kis gimoro je ma Were ido timo ri Moses kod ri Israel ji pere, bende ni Jat ido kelo Israel wuok i Egypt. Onyo Jethro, bait pa Moses otero Zipporah, bwong pa Moses, ropir Moses ido tieko dwoko go bong ba mere. Kod wuod ariyo pere, nyinge pa achiel obedo Gershom, ropir go owacho, ida bedo jager i lowo magir. Nyo nyinge pa man obedo Eliezer, ropir Were pa ba paran, go owacho, amo bedo kony paran, bende obotho an wuok i opala pa Pharaoh. Nyo Jethro bait pa Moses obino, gi wuod pere kod bwong pere bong Moses, iye i duth, i kama go ochedo, iye i tip pa Were. Nyo go owacho bong Moses, an bait perin Jethro, nyaka abino bong in, kod bwong perin, kod wuod pere ariyo gi go. Nyo Moses okadho woko oromi bait pere, nyo bende ogusho bende ogedho go, bende jopenjere kuom bwer pa jo. Nyo bende jobino iye i dar. Bende Moses owacho bong bait pere kuom kis gimoro je ma Jat otimo bong Pharaoh kod bong jo Egypt ro tip pa Israel, kod kis tuny je mobino kuom jo i dhoyo, kod paka Jat obotho jo. Nyo Jethro ohubo, ro bero je ma Jat otimo ri Israel, ma go obotho wuok i ching pa jo Egypt. Bende Jethro owacho, silwany obedi kuom Jat mobotho win wuok i ching pa jo Egypt, kod wuok i ching pa Pharaoh, mobotho ji wuok i piny ching pa jo Egypt. Onyo ang'eyo ni Jat nigi lom loyo werini je, ropir i ge ma id jotego iye gi bui, go ido tie malo loyo jo. Bende Jethro, bait pa Moses otero amiya mowang' kod zik ri Were. Nyo Aaron obino, kod joduong' je ma Israel, ni jochame mugat gi bait pa Moses wang' Were. Nyo bino bedo kuom dikini, ni Moses obedo piny ong'idi ji. Nyo ji jochungo gi Moses wuok i odikini tundo i othieno. Nyo i sa ma bait pa Moses oneno kis gimoro je ma go otimo bong ji, go owacho, itimo ang'o bong ji me? Irang'o ibedo piny kendin? Nyo ji je jochungo gi in wuok i odikini tundo i othieno? Nyo Moses owacho bong bait pere, ropir ji jobino bong an, ni jopenji kuom Were. Ka jo nigi tik, jobino bong an, nyo bende ang'ido i dier dhano achiel kod dhano man, bende atimo jo jong'eyi tut pa Were kod tot pere. Nyo bait pa Moses owacho bong go, gima itimo ki ber. Ila jeri rumo woko, ama, in kod ji me, ma tie gi in, ropir gi me pek swa ri in, ikinyal timo gi me kendin. Winji pama bong duond paran, akidho miyo in rien, nyo Were la bedo gi in, bedi bong ji paka Were, ni inyal kelo wach pa jo bong Were. Nyo ila fwonjo jo tide kod tote, bende ila nyutho jo dhoyo kama joripo wuotho iye, kod tich ma joripo timo. Onyo wuok i ji je, ikidho miro nyicho manyalo, nyicho maluoro Were, nyicho ma nigi aleb, modak ng'ipo. Nyo ikethi nyicho no kuom ji, ni jobedi jorwe pa ji 1000, kod jorwe pa ji 100, jorwe pa 50, kod jorwe pa ji pier. Bende yei jo jong'idi ji i zize je, nyo la bino bedo, ni kis tik malom ama jo la kelo bong in, to jo ama la miyo ng'ido bong kis tik mathindho, ameno gi me la bedo mayot ri in, nyo jo la tinjo teng' gi in. Ka ila timo gi me bende ka Were la tito rin ameno, onyo ila nyalo riyo, bende ji me je jo la kadho bong pecho pa jo i siem. Ameno Moses owinjo bong duond pa bait pere, nyo bende otimo kis gimoro je ma go owacho. Nyo Moses oyiero nyicho manyalo wuok i Israel je, nyo bende otimo jo jobedi jorwi kuom ji, jorwi pa ji 1000, jorwi pa ji 100, jorwi pa ji 50 kod jorwi pa ji pier. Nyo jo among'ido ji i zize je. Tik matek ama jokelo bong Moses, to kis tik mathindho, jo wuon among'ido kend jo. Nyo Moses oyieyo bait pere okadhi, nyo bende go okadho i royo pere, iye i lowo pere wuon.